Bona né a tui. Vo souèto ouna bona velià avoué lè Partichiou de Chermignon. Éte bén achetà? Bén, chèn va bén. Adon, bén, yo vo raconto ouna conta de André Lagger, ouna conta chou la leçon de latin. Iran tré de la mima date. Y aï ouna ouarba que che chon pa mi you, di l'ehoula de recrue. Y a fiéro oun zor que che chon trovà, che chon rencontrà dèn ouna pénta. Dou avan étudià, oun ire ora médesin, è l'âtre ire corià, pa encorà, corià, lo notéro, chéc que marque lè papié, vo châde. Le treijièmo ire chobrà chèmplo ouvri, pa qu'ire moin malin que lè dou-j-âtro, lo verré apré. Ma lè parèn avan pa d'arzèn. Y an pa pochou lo payè de-j-étude, vo châde come ire devan, lontèn. E deun, y an pachà ouna zènta corchèta ènsèmblo, a cotèrjiè de tot è rèn, poué devan que de parti y a oun que deut: Porquè no verran-no pa tornà oun âzo? Ma adon sti âzo, outòr d'ouna bona chouye. Lè dou-j-âtro che chon cocà, y an pa fé corse d'asseptà la propojichion. Adon y an fixà lo cancièmo è l'oura de la sena. Lo zor lé che chon trovà come prévou, la sommelière aporte lo plat de poulet qu'y an comandà. Ché pa che ire oun poleuc qu'y a tsantà to lè matin pè lè sénc oure por emmerdà lè vejin, ou ouna zeleuna qu'y a fé bramèn de cocon, mon pardon. Nonte avan comenché, adon lo médesin che lanse, prèn ouna pata dou poulet, la coca d'ange è deut: patibus. Ou li mohrà qu'y a fé de latin. Lo corià ou pa parèhre mi gôtso que lo médesin, moin malin. Prèn oun'ala, coca l'ala d'ange è deut: élibus. Lo chèmplo ouvri coca lè dou, donc tire lo plat de poulet è deut: rasibus. Pou-tou esplicà avoué no chèn oué po sta velià de patoué, dza l'è ità organizà di Partichiou, daon. Pou-tou esplicà chèn que chon lè Partichiou? Lè Partichiou ire oun louà on pregnève l'évoue qu'ire separà. Separà entre lè comoune de Chermignon, Lens, Icogne è Montana. Adon che chon trovà tré ou catro parèn lé, présent, bien sûr, tozo en patoué. Adon che chon deut: n'alèn fondà oun groupement de patoué. È can l'è ità fondà sta sociétà di Partichiou? Oui, en 1956. 1956. È tou, t'ire derèn? Na, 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 ché oun pou mi tar, en 67. Le Partichou, le Partichou, le Sent Mignon. Po préparà lo lèva dou bis, fâche le vin e porte toris, fâche trova avoué lo mignon, tot devan son chouille Partichou. Lo que arrèvan le taponier, van se calé un pou de voué, e tan chon que sa roba, on a lo mal au foie. Tout aurià que reste montagne, la devant de l'empire Tene, dan se campagne, y a bien faillot, le Valais. L'autour du foie, c'est qu'on y est content, de po y vien chéri à l'aïeul, et comme hier, un beau matin, on prend la fioula du grand aubin. Le sœur mignonne a rien esprit la fata, elle est lansée comme la foi, et quand son père est soldat, chez content du fier. Tout au vieux tour de peste montagne, le devant de qui a fait les mises, pour maintenir dans ses campagnes, y a bien faillot, le Valais. Nous demandons, ayant demandé, de contrôler le partichou, pour cinquante ans avoir remarqué que du concert avant passion. Le cœur ne se chauffe pas au content, pour ceux que l'eau avant péchant, de la chercher pour rien, et vivre pour l'enquillon. D'où vient tout reste montagne, la devant qui a fait les mises, pour maintenir dans ses campagnes, y a que faillot, le Valais. Pour la végétation chaud et moda, chaud les anciens qui règnent le pas, par les bannières et dans les quartiers, et maintenant les bruits devant la nuit. Le loyer n'est pas tant commode, mais le travail est fait à mode. Son triste accord pour la chute, et que n'arrête autant bis. Le partichou, le partichou, le Saint-Médor. La du bon roi. Aí un iazo, per un tsaté, u som d'un velazo, vivit un bon roi. En le mimo velazo, aí ari un puro patir. E stic patir empleève un tsevà por ramachà le brogne. E aí una grocheta fameuille, l'è dejà pa tan reutso, e to per un matin trouve chon tsevà crevà u bu. Adon i a de: Comme faire? Pa d'arzèn, pouì pa atsetà de tsevà, ma foi, comme le roi è bon, ou aprovà d'alà ver luic. E se trovà que en la cortena aí una groucha couche, u faji pa mouin de 150 livre. Adon i a pinchà bin de l'ofric u roi, po pouì ai caque tsouja po lo tsevà. Ma le roi l'a pa ren qu'idjà, l'a balyà lo più bo tsevà qu'aí u bu. E, prou chouir, le patir, conten de che tsevà, i a cominchà a faire la ronda ouè lo tsevà, e a recontrà un du mimo velazo, un to reutso que li dijan Crésus. Sti Crésus ir un po envejou de vire que le patir aí un più bo tsevà que luic, e a de: Pa dinse qu'on di faire. Un de stu zor parto chu la fire e atseto un bo tsevà po portà u roi. E prou chouir parte per una fire, atsete lo più zen tsevà qu'aí, un bo tsevà bian. E lo mèine ve lo roi. Adon le roi l'a de: Ma porquè sti bo tsevà? I pa bejen, i dejà balyà lo più zen qu'aiavo u patir. Crésus i a de: Bo ma, è pa le patir que di ai un bo tsevà, è le roi, e comme t'é un bon roi, tu l'accepte. Le roi l'a acceptà, ma po recompencha l'a de: A te, te balyo caque tsouja que t'a jamì eu. E chade-vo que l'a balyà? La couche que le patir lui aí portà. Por lou que me cognechon pa, me presento: Andri d'Adrien de Baptiste de Nasse de Jean-José. Fa pa aï crente de nomà le j'ancian. Son lou que prezan lo patoué a modo. E can va mi en devan, i è nouhro j'ancian qu'an batec nouhro che bo canton du Valì. È a lour que no den chen que n'en, chorretot chen que no chen. No chen le tseinon d'una lonze tseina, n'in pa lo drouè de la lachè trochà. No fa continuà. Un pou deure que to le patoué chon pré parèn, guèlyà frare. Fa no balyè la man e pa no lachè ba. E comme djon le Chayojan, fa pa caponà. Ora, vi vo balyè na zenta poésie de la fèna. Lié tsantave ché, e io balyo ren qu'en poésie. Parèi i papillon di flame, volèn de fiour en fiour, s'endalave de fèna en fèna comme un bel amoirou en cour. Ma can prejè un mariazo, l'infidelo rijit, che moquèn di parole chade que tozo un li dijit. Vo, t'aré pa tozo 20 an, lo dous atré de la fola jeunesse, le ten pis blon, rire charmèn, to chen que pou séduire una maîtresse. Depatse-te, gué fourtin, de te chédre una zenta feneta, e choèn-tè que den la via t'aré pa tozo 20 an. Ora, vi balyè chen en francé, por chen qu'an pa to compri. Vous n'aurez pas toujours 20 ans, le doux attrait de la folle jeunesse, vos cheveux blonds, rire charmant, tout ce qui peut séduire une maîtresse. Dépêchez-vous, au gai printemps, de vous choisir une épouse jolie. Souvenez-vous que dans la vie, vous n'aurez pas toujours 20 ans. Adon, por lo patoué, n'i fé calque petite fable, hein, fable de Jean de La Fontaine. È Alfred de Candi qu'a fé la traduction. Le corbé e le reinar, le lou e l'agné, e poué un atro. Le corbé e le reinar. On chat que le corbé è canaille e bort. On zor, fa-te pa que li pren l'idé de robà un fromazo. Bon, n'avé pa por, n'avé lo vire. Ona conta a pa crire. Un reinar lo vit o som d'on tit, fromazo u bec, to fièr e confian. Le reinar vèziu li dé: Bonzor, corbé. Tsanta un po. Chouir, t'a jamé avé. Di lontèn t'admiron toués por te belle plonme d'un chaud, tot le Jacques Georges, per ta botà. Le corbé i a falyou che cotà, tan è conten du compliment. Un joli blond rire, ma dejà che arroave a mi-tèn. E de tu, corbé, fo choquar o coiu. Fé atenchon, tamo de pa ire forchà d'alà creà pertot que le plonme chon rare, ma le oué mi bela que ça me fait. Le corbé, fou de joué, gauche. Chai pa que le oué chente un po. Lui, plein lo chofle, chen penchà davantazo, ouvre lo bec tot larzo, o, e pa foura lontèn que le fromazo tsi ba comme on pon. Le reinar lo pren en rijèn, e li dé: Chéa carton qui te fé, fé atenchon é confujion. É pouè, é dan on cou de chéla chéa gonfla. Tot pourri é piantâ. Ta bouche rit é ton oué, t'a payâ chère on fromâzo grâ entiè. La leçon vâ chin, donc. Oi, grantamèn é confujion. Y a compri, ma y è tra tâ. Sti viâzo y è tra tâ. Ma a dit, hein. Nion mi m'atraperè on cou, hein. Son chien, hein. Le Zoène de Tsermignon. Cette pièce se passe à Ollon vers 1920 par une veillée de mi-décembre. Le village est vide car les habitants de la commune, qui sont nomades, passent l'hiver à Chermignon. Quatre jeunes villageoises, déçues du comportement des jeunes gens de l'endroit, décident de passer une belle soirée. En effet, ces jeunes gens ne les regardent pas et vont souvent, trop souvent même, au village voisin courtiser les belles Lensardes. Cela est trop fort. Et les quatre oubliées veulent montrer à ces coquins qu'elles savent se distraire sans eux. Mais pour cela, il faut descendre à Ollon, comme dit la chanson. Nous nous trouvons dans la maison des parents de Marie. Gué, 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 sœur mignon, pa bîre de bon vin, fâ-la in-oulon. Gué, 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 sœur mignon, pa bîre de bon vin, fâ-la in-oulon. Alon, ma lo merlette, no vèyèn tchouja. N'alèn pachâ ona tota bèla vèya é fére ona bona rébota. Vo, vo préparâ lo minjé. É yo véjo bâ ou sèli tsercâ chop lo vin. Prinjo chop de bon, pa de piquette. É féjo ona bona potada cuite, bin chocrâ é bin tsarzia. É gué ! Youhi ! Fâ-ta la vouéta ? N'èn bièn. Hoi, no volèn fére vîre a lo zovène que n'èn pa bezoin de lour. Pouvon prou alâ mo fiaché atrapâ. Tchouhi ! No chèn capâblo de pachâ ona tota bèla vèya chin lé hof. Comènsèn de chorti chin de la fata, de tsaplâ la tsèr é lo fromâzo é de copâ la crèchin. Lé nuì, no lé cacherèn apré. Oui, yo, i fé quâque texte. É pouè, apré, no no chèn partazâ, dinche. Pasqu'an, depouè on pâr d'an, y a Claudie Debrès qui fâji de petite sènette de demi-oure, 20 minutes. Y a fé ona quinzaine. Ora è pa mi lé, adon quâcon a reprit le première sènette. Avouì, on bon patouéjan, é pouè avouì la fèna, é présènton tozou èn patoué. Lié, i vèn de Nènde. Adon, a dit on yâzo : ché bilingue. Dou patoué difèrin. Dou patoué difèrin. Ora, véjo vo contâ la réchette é la fromiâ. Vo la cognisse tuis èn fransé, ma vrémèn mi zènta èn patoué. La réchette é la fromiâ. Lé béhiéta de réchette, y a rin fé tot lo tsâtèn que tsantâ tanqu'a la fin. Y avi tchouja mi ou greni, can y è noyé baleni. Pa lo moindre mouéjette de mosse ou de vermelette. Y a alâ criâ fameuna entché la fromiâ, cha vejeuna, la choplèyâ de li préhâ quâque gran, po pa crevâ de fan tanqu'a la novèla. Pouè avouì rijon, y a zorâ cho chon onour que li rendri de bon cour, devan lo mi d'out, intérêt é capital, convivant, fragile. La fromiâ, la prende hârt, y è pa chon plo petic défârt. A la mandiante a dut. Te ne fetseut ? Qu'â-to fé de tsâtèn, sa lejâ te trèi ma mouffé ? É tsantâ, de mon travay adon. Po fes, mîmamèn le choudâ, zor é nét, adon, on a pa de bouè. Vo tsantâ ? Bon, adon, brèt, oh, c'est un peu moins belé. É pouè adon, no chèn pe Tsermignon, é pouè po fou que chon, dijèn, pe Bresse ou pe o Piémont, i cognèchon on piti afére o Valui, on pou o Valui, ma pa tan Tsermignon. Pou-to explicâ on pou avoué l'è, é pouè quinta particularité i l'a sti veladzo ? Ouais. Lo veladzo de Tsermignon y è à peu près à 1200 mètres, juste dèjò la station de Crans-Montana. Ora, i è cognoù. Devan, i an que de mayen, chou lé. Y a i bramen de tsan, de bla, de fromen, de tote le céréale. E poué, le monde que chon de Tsermignon avan guélya tué de veugne, ba en Oulon. Adon, romoan ba a la Carime pou fére le travo di veugne. E Tsermignon faji partia, tan que a 1905, du Grand Commun, l'Ancien Lin. Adon, y a le comune de Lin, de Tsermignon, Montagna e Icogne. E se son séparà en 1905. Pou explica lo mot de Tsermignon, y è pa de cher e mignon. Alfred de Candy explique que le tser, que vien du celte, e que vou dre lo torrent, lo nan, hein, lo torrent. E poué mignon vien de magnus, grand. E a Tsermignon, y a un torrent que passe au mitin du velaze e va ba tan que o Roune. Adon, Tsermignon, le grand torrent. Ma chou Tsermignon, bon, t'a explica que va tan que Montagna, Montana, Crans-Montana, i dion en français, o zo de voi, e poué l'è una station de ski, l'an construi autor de 1960, monstramen, amou voi. Oui, le j'an 60, 70, oui. Jou que chon chou a Tsermignon, e n'y von ba pou la classe, en classe en Oulon. A l'école primaire, n'iran déjà, c'est pas à 40. N'y von ba en Oulon pou travaillé le veugne. E poué apré, tornan chou pou la féha de Chin Zour, lo 23 du mois d'avril. E poué velaze principal, i è Tsermignon. Oui. Le Vali y è on mistère. Comen explica le cher, la piana e le campagne, lo boloi pe le montagne? Ren que po dire porqué Crans, Zermatt, lo Rouno e Chombran, Verbier e tote le station, que di zen fan l'admiration. Porqué lo Cerven, lo Sombe, envoie lo tor comme en tombe, le zour, lo grepé charvazo, pendou damon le velazo. E lo liachié, bian e brillen, poué le colour, que n'apelien de che delé, se con farit un tableau pa comme en quechit. La resta, vo lacho coca, que de bota a pa manca, en da tan, ba tan cou le man, conchedet, yen de quinteman. E ben, chet comme ch'è pacha, pa yo que oui mentec pencha, y a de ste conte chon veré, ma sta, un comi vo veré. L'é avouécha di piu j'ancian de la perotse, y a caqui an. Alour e nieve du vio ten, de père en fils, le jahoten. Sta comédie que l'è chou a médiathèque dou Va, oui, avoyé Olon é Tsermignon, t'a dzoà sta pièce. Chon de boitète, de marène qui chon chouète pe Olon, é poué chon chen é jomo. An poc ena fèha, an poc ena ribotta. É poué vo vo ini de ren. Oui, j'en fais pire. Oui. Sté un fotolocan. É avan lachè a Tolé la marenda, donc. É qui l'a écrit sta pièce? La régente Céline Rey. Fallait apprendre. Apprendre par cœur. Chen fait de bien pour le plaisir. Ora Marie, to va foura a la cojène, fére foà é préparà lo bire, va to la foura ouété? N'en pia, cont ala ba tserca de charmin pe commission, é men nou i ban le cho a topa. Prende la lanternetta. N'en pa, i è chou pe Tsermignon, la de damoia tote persiai, é le magné en pa. É pri le Jorguette, fé-jon un poc de mojé que pandan que to tsapia la tsèr. Again! Le mojé que no baille un poc de gaieté, ma t'auré ta po la valse. Lo iazo que yèn demandèn la Joséphine, lyè yè bona po lè j'orguète. Chènte-voa le bon fià de la canèla. Yè d'abor prèst. Ai ben tsapia la tsèr. Agoha on mouèrjèt. Oh, que t'è bona. Tendre. Oh, que t'è bona. Ora véjo foura a la cojène, colâ lo cuit é lo prènjo yèn. É yo véjo foura tsèrcâ lè tasse. Ire de fora tèrra, tozo foura, é. Quénta rébota, tot i a l'èr bon. É l'è un bot, me rèzoué de mènjiè. Le pèro ou sec. Voyez-le chaud. Le diable ba par la bourna, né de miséricorde. Né de miséricorde. É que l'è par la louye. É n'é pia, la gent a orche. Choia una tata bèla. Profitèn de sta occasion é mènzèn. Oui, yan ben préparà. Quénta tablai, n'en po tola. Choia chouiramèn de la tsèr dou mozon dou père de Marie. Goraé, oh ma que t'è tendre. Lo lou é l'agné. Le rijon dou mi for l'è tozo le mèlyou. Ahota ste conte, l'è prou pâ mèrvèlyou. On pouro agnèlè, fran pèrdou, bèi, chenque poi, on po mitèn dou brandé o poure. Arrive-te pâ on lou a zon, é lo vi lé dava. Lui, conèiche ben la loi, l'oneur, lo droa, chin foi. Coui que t'a permèt d'alâ en dinche, que tu penses? Mon Dieu, mon bon monsieur, vo-z-o-ì dona que le gran pasteur. Che qui va que o va pou dire, avèn pâ dejot? É pâ o pia de ta trobia? Ben to trobie. Mi que che an sa sota catso co. Li crèi ste chardà. Pouè de me t'a prèzia de mâ mi d'on iazo, ire antan. Antan, iro pâ nècho, chapo onco lo lassé. Che yè pâ to, yè chouir ton frare. Yé pâ de bèchon, chon tchouje rare. Pouè, yè on di tcho, que te dio. Avoué le berger, le tsén, de me vo dete rèn de ben. M'a raportà, conto me mengè. Adon lo lou lo porte lèc po lo mengè. Por cuedar prèmu. Chen fé quaque jour, au fond de la forêt. Ma chen fé tot on mau cour, hein. Donc, bon. On iazo, chavon gno mi can, le bon Dieu commande on plan i j'anze, po nouhra terra, ste rotenon de jovera. L'univers avan tot fornec, po le j'omo fali on nec, prenjon ona monstra gnola e la fassonon en bola. O, en a balya on traval penébio, ti an tapà ou mal, montagne, mer e le piagne, lo j'a cohà de chenane. Apré, i an metou le j'eue, poué le colour, to chen chenve che bo, le bon Dieu i è conten, ma vit on pechet bron, pa zen. Demande : e cho, que i è-te ? I è tra grou po ire on corté. N'en lachià, n'iran lagnée, refonjon tote bagnée. E ben, égal, fornehri yo, pense, metri chen qu'i a de mio. Coque de tole la e cher, e choretot pa on dejer. L'Himalaya vi fran tra hat, on pou mi ba i è chen que fat, la piagna fé bella, retse, e la couha po la petse. Voagne le zour chombre, le pra ver, de revière, pa de tra, ni de mer choen zerdouje, ma on lac per que repouje. Po lo ten, mè prou de cholè, por can de gnole po volè, coque, ma que plaque lec chet, d'on segno, le pot bron pechet. Le j'anze en cour admiran, ben chuir, ire mi bo qu'avan. Le bon Dieu, comme un luc oli, a i modelà lo Vali. Pa mi fata de che honà, don, ni de tan che questionà porqué stei bo paejazo ch'è pa repetà do iazo. I è cho que le j'ancian m'an dit, poué an ajoutà de chobit : le bon Dieu i a rousic mouin zen, i è damazo, avoué le zen. Chembie que ch'è mouin aplicà, charè prou chen, ren que cocà, ma lo diré on atre zor. Lachen tseque chouje a chon tor. Ora, pa mi de mistère, no chen fran tot de ste terre, dou Vali que fier n'abeten, e no balyon tan de bon ten. Po preservà noutro patoué, le j'onora comme un deroué, le mentenir a travertin, un consortazo no formin. Ardi, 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 ardi le brave zen. Ardi, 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 ardi le patoué zen. Poco hedje patoué, fa ére de to fin. Ma po tsanta patoué, fa chemo da matin. Un verita bio valijan, a me ranclete bon fanda. Rire tsanta demora, ma me jura no de pa chimpa. Ardi, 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 ardi le brave zen. Ardi, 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 ardi le patoué zen. Poco hedje patoué, fa ére de to fin, ma po tsanta patoué, fa chemo da matin. Lo zèrlo. Ire dou tin an le venu, pa ére no que le zordo. On paejan va a la banca avoué on zèrlo plin de beullets de 1000 fran. E det ou guetchè : Odravo mettre cho chou lo carnet d'épargne. Pa bejoin de contà, i a 1 milion de fran. Che, che, le refon, ché oblijà de contà. Alà vo j'achetà lé na ouarbeta. Ma quand c'est après, lo guichet tourne, ien ver lo paejan, li det : Regrette, hein, ma i a pa 1 milion, hein. I a que 960 000 francs. Le paejan refon : Alors, merde, me ché trompà de zèrlo. Vouéc qu'è le gran zor de obià, de tsantà, dansié é chobià. Contèn ora fére féha, mètèn-no chen bin en téha. Robatèn-no tuès dou rére, comme de grouche borére. Pensèn pa mi i mizére, i carnazo é i guére. Profitsèn di bone corche. Fotèn lèc chen que éhorche. Espédèn chen no geinà to chen que porri no peinà. Le souci, mètèn-le en moué, po n'en fére on foua de zoué. Vide comme che bourlon bin, é ch'en van en fon chen vanèn. Ora no fa de mojeca, de bon vin, la resta féca. Por apré chuivèn no verèn, brequèn-no pa to cholerèn. Bon, sta féita de Chen Zorzo l'è una féita importante pe Tsermignon. I a una groucha pintura ou entran dou pilo di Martèle en Tsermignon Dejot. Ouais. Y a una légende de Rémy Ointzo. Pe le 1640, y a avu la peste. Peste nire. E poué y a bramin de monde que chon mor. E poué y a este Rémy Ointzo que ch'è chenti ma, ire ou tsan, dentor a Cheye. E poué adon y a det : Bon Dieu, che tu me lache, tu me fé ouarec, féjo don a la comune dou pra, tsarze a lour de enèn tsequi an en procession, distribuant de pan de chila. Este que y a ouarec, adon chobre depoué este moment la tradition, le 23 d'avril. E poué tu participe tot ten a sta féita ? Oui, den lo ten, fajave partia de la mojeca di Blan de Tsermignon. On allan to le j'an. Oui. Adon, po fou que chan pa, Tsermignon l'è chebin cognou po aï Tsermignon d'Amou e Tsermignon de Jou, e que l'an jou bramin de politique, l'an jou de gogne, che chon batala, chouin ou pa? Bin chouir que ire pa tan zen de iazo. Ma ire fran separà en dou parti politic, ou comme? Oui, ma pa pe velazo, pe to le tre velazo. Le Blan é le Zano, ma iran tuès dou mimo parti, ma ire de parti de famille, de clan de famille. Comme pe Chavièje. Chavièje ou Fouillé, oui. Oui, oui. Ma en di ste an, y a pa mi de parti de famille. An pri le parti cantonal. Bonzor Tsermignon, yo se Candide d'Elie, d'Elie Borza, que diji lo Tsapelet can yo iro bouebet. Adon, can on é de Tsermignon, fa pa oublià, fa pa oublià Chen Zorzo, ni lo petaro, ni le mojeque, ni le chibaro. Adon, voué conto vo contà comme no fajan, can iran petec, po preparà Chen Zorzo. Adon, lo zor d'avan, le rejan no dijit, ora voué vo fa alà neteé lo velazo. Adon an fé de j'équipe que no fajan le quartier dou velazo. Adon no contan tuès prendre un briolet, una paleta é un rahelet, por ehoà le roalet. E l'atra équipe, lour fajan dou la de Crehala. E yo, adon, é det, ora conte alà chou pe dou la dou Moulinet, po dire a Antoine Bonvin que faji conta outre dou la dou Moulinet, por ehoà lo tsemin. Bon, adon ire denche. Lo zor de Chen Zorzo, comensièon pe una mojeca. Una mojeca que ziève po comensié Vieux camarade. Adon, can fajan lo petaro, ire Isaïe de Coudéry, lui faji lo petaro. Faji que morzachè lo tor d'una meina, e po apré dijit, ora lec, adon, no tuès lec, no cachè deri le moraille, e tot d'un cou balèo foura lo petaro, pouf! Adon, apré chen, ire le mojeca que vignève. Adon, apré no fajan lo cortège, outre pe la roa, la roa principale qui bale depuis la place tanque outre a Tsanveulle. Adon no, to le gamin, le grou e le petit, n'iran dirijia pe lo rejan, e no no metan en rein, n'an tuès un drapolet, e un bahon reola, un drapolet dou Vali, de la Suisse ou la crui. Adon, no fajan que blagà, blagà na corseta, tanque vignève le mojeca. Can le mojeca vignève, adon, n'iran tuès ou garde-à-vous, e po no portan chou lo drapolet d'una maniere crana, e lour pachan lé devan no, e le papa no ire maior, lui, qui ire major, portave la barda. E yo en ce moment, yo sia ou maior, adon se que farie can ire maior. Adon, apré chen, alan outre tanque i Girette, e i Girette, adon, lé baleon lo morché, e no no chian outre, e le j'atre, to le j'atre qui nion de Montana, de Len, d'Icogne, lour pachan chou pe Belençan. Outre pe Belençan, tanque i Girette, e lé atenjan que baleon lo morché, tornan ensé. Adon, can no tornan ensé, apré, balean la féha, outre en plache. Adon, lé, foura le cope, foura le cope, e bire un bon vir de fendant. Apré chen no tornan a mijon pe no fajan la ribota. Oui, yo, can iro bouebet, alao enchié mére grande, to le j'an ou mayen. Adon, lé, li prezève tot en patoué, avoué le monde de lé. Donc, e la mojé que en terra dou patoué. E poué, avoué lo patoué, on pou explicà le nom de loa, le nom de famille, hein, Praplan, pré plat, ben, Berclaz, no devran dire Bercla, e una bercla en patoué, c'est une treille de vigne. Adon, é tozo lanmà lo patoué, ma bin chouir que y a d'abord niun mi que prèze, l'è damazo. En di 1964, le président qu'è arroà a la commune prezève pa mi lo patoué. Devan les assemblées bourgeoisiales se fajan en patoué. Lo patoué, ire mi prezià pe le parin. Le marin, i an arrehà déjà. Le parin entre lour prejan patoué, tandis que le marin moins. E por chen que ch'è pa transmet le patoué, hein. Una lengue se transmet pe le mère.